Yɛlɛbiza Nzemanli ko biala anwo ɛnɛ nɔsolɛ ye. Nzema arelemgbunli, awulae mɔ, MPs and DCEs mɔɔ bɛbɔ Nzema anwo mgbɔkɛ mɔɔ bɛyia la. Yɛlɛbiza ko biala anwo, eza yɛbafi hyɛpɛ. Ɛnɛ maa ɔ nee yɛ ko ne yɛbɔ yɛwula Jɔmɔlɔ maanzinli ne anu. Ɛnɛ bodane mɔɔ yɛlɛ ye la, ɛduduma kɛ mgbanyima ngakyelɛ, mɔɔ le mgbanyima adɛladeɛ, yɛ dɛba ninyɛne mɔɔ yɛ rɛle ɛvi la, ɛnɛ yɛlɛkakyekakye ɔ muala, ti yɛwɔ Jɔmɔlɔ maanzinli ne anu. Saa yɛ kpanyinli ko, yɛ nee ye suzu adwenle ko ɔ nee nwiɔ anwo. Ɛnɛ bodane mɔɔ daa ɔgyi zo mɔɔ daa ti bɛva zɔhane gyima ka bɛzi ɛkɛ kɛ bɛdi la. Egya, mekpa kyɛlɛ, ɛ nwo ɛ? Yoo. Mekpa kyɛlɛ, wɔ kpɔkɛ nu? Nyamenle ɛva ɛkyɛ yɛ o. Bɛfɛlɛ me Egya Awua Kizito Ɛzoa. Mebala wɔ ase dɔɔnwo ala. Menwu kɛ yɛrale a anyelielɛ wɔ ɛke dɔɔnwo ala. Bodane boni ɔgyi zo mɔɔ daa ti ɛnɛ bɛse, zɔhane kɛ bɛfɛlɛ ye mgbanyima adɛladeɛ, anzɛɛ yɛkakye yɛ dɛba, duzu bodane ɔgyi zo mɔɔ daa ti bɛlɛyɛ zɔhane deɛ ka? Yoo, me diema, yɛbaluma yɛala wɔ ase, yɛala Ɛdɛnkɛma ne ase, nee tievolɛ mɔ amuala. Na ɛnɛ gyimadi ka a, in fact, awie ne kɛ bɛtɛyɛ gyimadi ka bie ɛlɛ. Yɛ mame nee yɛ papa mɔ, yɛ nenya nee yɛ nana mɔ, mɔɔ sɛbe bie de aze na bie du adenle la, mɔɔ bɛnyia ɛvolɛ 80 nee 90 la, yɛlɛkakye bɛ. Bɛ adɛladeɛ bie mɔ, mekɛ bie ɛze ɛhɔ a ɛnee bɛwula la. Ɛnɛ yɛrale a, bɛse bɛdo bɛgua ɛlɔ, bɛwɔ boloni wawu. Na yɛyɛ sia yɛava zɔhane adɛladeɛ mɔ yɛara system ne anu. Ɔsiane kɛ zɔhane tɛladeɛ mɔɔ ɛnee bɛwula la, ɛnee anyunlunyia nee anyuhɔlɛ wɔ nu a. Mɔti ɛnɛ yɛve yɛdo ɛkɛ kɛ ɛnɛ kenle ko ye, yɛwula zɔhane tɛladeɛ yɛahakye zɔhane adɛladeɛ mɔ, mɔɔ le 80s and 90s dressing ne. Mɔti ɛnɛ yɛ organize program ka. Mebala wɔ ase dɔɔnwo ala. Mɔti ɔwɔ kɛ zɔhane adɛladeɛ mɔ, yɛdayɛ mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔɔ yɛlɛba anzɛɛ mgbanyima mɔ dɔɔnwo ala bie rɛle ɛvi nu, ɛhye ati a bɛlɛyɛ zɔhane deɛ ka? Ɛɛ, mekpa kyɛlɛ, mɔɔ biza la, yemɔ ne a le mgbanyima adɛladeɛ ka mɔ, yemɔ a me nluma ɛva ɛha la, anyuhɔlɛ, bɛwula ɔfa anyuhɔlɛ ɔba. Na mgbavolɛ nee mbɛlɛra, kɛkala bɛ nye ɛnlie kɛ bɛwula zɔhane adɛladeɛ ka mɔ bie la. Ɔti ɛnɛ kenle ko ye, yɛhyɛ yɛdo ɛkɛ kɛ yɛwula zɔhane mgbanyima adɛladeɛ, yɛava yɛahakye bɛ. Yɛbala wɔ ase dɔɔnwo ala, kenle fofolɛ yɛbabɔ yɛawula ɛke eza bieko, na yɛadiedie bɛ nloa. Mo nee gyima kpalɛ mɔɔ bɛlɛyɛ wɔ Jɔmɔlɔ maanzinli ne anu, mebala wɔ ase. Yoo. Yɛwɔ gyima zo, ɛnɛ ɔkɔ kɛ mgbanyima adɛladeɛ mɔɔ yɛ rɛle fi la, yemɔ a le gua zo, yɛbizabiza yɛ mediema mɔ wɔ mekɛ mɔɔ yɛbɔ yɛwula Jɔmɔlɔ maanzinli ne anu. Me diema, ɛnɛ menwu kɛ ɛ nwo yɛ ahomeka. Na duzu ati ɛnɛ wɔzesa ɛ nwo zɔhane? Me diema, ɛnɛ tɛladeɛ ɛhye mɔɔ mewula la, ɛnee mekɛ dɔɔnwo ala mɔɔ ɛze ɛhɔ la, ɛnee yɛ papa mɔ bɛ tɛladeɛ mɔɔ bɛwula la. Na yemɔ yɛdwu yɛ mekɛ zo la, tɛladeɛ ne kpondɛ yeaminli. Yɛɛ yemɔ yɛse yɛngulo kɛ tɛladeɛ ɛhye baminli. Mɔti ɔwɔ kɛ ɛnɛ ɛvolɛ yɛwula tɛladeɛ ka, yɛmaa yɛkakye yɛ papa mɔ, mekɛ mɔɔ bɛdi bɛ style nee ɔ sa zo mɔ la. Tɛladeɛ ɛhye a meka kpalɛ, dɔdɔma wɔwula la kɛzi ɛnwu me ɛ. Ɔ nee me bag, nee me tɛladeɛ, ɛkulo kɛ tɛladeɛ ka, yemɔ yɛwula ye kpalɛ. Yɛ rɛle ngɔvi tɛladeɛ ɛhye ɛlɛ, kɛ me papa mɔ mekɛ zo bɛ use la, yɛ rɛle ngɔvi tɛladeɛ ka. Mebala wɔ ase dɔɔnwo ala, nee bɛ gyima kpalɛ mɔɔ bɛdi wɔ Jɔmɔlɔ maanzinli ne anu la, yɛbala bɛ ase, kanfɔɛ, yɛbaza yɛala bɛ ase kɔle.